ก็วัวคู่นี้นะครับ ประเดิมคู่เอกคู่แรกของปี 2569 นะครับ ความมันความหรอยไปอยู่ที่บ้านนานะครับต่อเช้า สวัสดีครับ มาเจอผมนักเลงวัวชนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เหมือนเดิมเลยครับ มาบอกประวัติสั้นๆ คร่าวๆ นะครับ ของเซียนมึนกับเจ้าเมืองที่เห็นอยู่ในหน้าจอนี้นะครับ คู่นี้นั้นกองกลางนั้น 2 กิโล 2 ขีดนะครับ นัดเจอกันที่บ้านนานะครับต่อเช้า กาก่อนเพื่อนๆ อีฟังประวัตินะครับ ก็ฝากคลิปนี้ทีครับ ก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ทีครับ เพื่อเป็นกระบอกเสียงของคู่นี้ทีครับต่อเช้า แล้วก็สำหรับใครอยากแลวัวสดนะครับ สนามภาคใต้อยู่ถึงภาคเหนือนะครับ ผมเปิดให้แลสดทุกสนามแล้วนะครับ หรือใครอยากเข้ากลุ่มนักเลงวัวชนนะครับ บังได้ข้ามได้ ออกตัวได้ในสนามนะครับ เพื่อนๆ กดลิงก์ที่หน้าเพจที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังประวัติการชนของทั้งสองตัวกันได้เลยนะครับ กาตัวที่เห็นอยู่ทางหน้าจอทางขวานี้นะครับ ชื่อว่าลังสาดอัศวินสิงห์พลังชัย หรือว่าเซียนมึนนะครับ ตัวนี้นั้นวัวที่นั้น เคยแพ้เจ้าเมืองมาแล้วนะครับ แต่หลบมานะขุนศรีแล้วนะครับ ต่อเช้านั้นขอฎีกาใหม่นะครับ ขอกลับมาแก้มือทีนั้น ผมรับรองว่ามีดีแน่นอนครับ เซียนมึนตัวนี้นั้นได้ชนมาประมาณสองสามหนแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้ชนะขุนศรีมาจากบ้านนานะครับ เซียนมึนนี้นะครับ ชนเรื่อยๆ ชนสไตล์คลาสสิกนะครับ ชนไม่แคร์ประเภท เดินคาบเดินกอดเหนียวๆ เลยครับผมนะ ชนเหลี่ยมดีทุบตีแข็งแรงนะครับ ผ่าข้างที จับๆ พาหัวพาตัวแข็งแรง มีปลายยอดใส่เขาเข้าปาง ขึ้นข่มขึ้นแขวนแข็งแรงนะครับ ปอดใหญ่ใจมา น่าติดตามสุดๆ นะครับ เซียนมึนต่อเช้า แล้วก็ตอนนี้นะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มใส่วัวล่วงหน้าที่ชนกันต่อเช้านะครับ กลุ่มนี้นั้นเข้าฟรีนะครับ เข้ามาใส่เข้ามาเติมกันได้นะ ผมเปิดให้ตีเปิดให้ไว้ มีวัวหูตรงๆ จากสนามให้ฟังฟรีนะครับ 10 บาท 20 บาทนะครับ ผมรับหมดนะครับ ใส่หนุกๆ พอได้โม้กับเพื่อน ใครอยากใส่ก็กดลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้หน้าเพจได้เลยนะครับ ก็เราไปทางด้านของคู่ชนกันแล้วนะครับ ทางด้านคู่ชนชื่อว่าโหนดอ่าวบ้านดอน หรือว่า เจ้าเมืองนะครับ ตัวนี้กาครบเครื่อง โตหนักสุดๆ มันแน่นอนนะครับ คู่นี้ต่อเช้า เจ้าเมืองตัวนี้นะครับ ได้ชนมาประมาณสามสี่หนแล้วนะครับ ล่าสุดก็ได้ชนะไอ้บุญมีมาจากปลาแฝงนะครับ เจ้าเมืองนี้นะครับ มันกาเดินบุกเดินอัดแข็งแรงนะครับ ชนสไตล์ครบเครื่อง ชนเป็นทุกท่า ถ้าทางวัวตรงแล้วผมรับประกันว่าปลายยอดนั้นทำงานตลอดนะครับ โตหนักเดินหน้าแข็งแรง ขึ้นขี่ใส่ปางเป็นปีนะครับ วัวตัวนี้ ต่อเช้านั้นใครรักไหนนั้นใส่นั้นครับ ที่สำคัญตอนนี้นั้นผมเปิดสดล่วงหน้าให้ใส่แล้วนะครับ ก็ฝากวัวคู่นี้ไว้กันนะครับ นักเลงวัวชน สวัสดีครับ